ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܐܕܝܘܡ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܟܪܝܡܣܟ ܝܠܗ. ܐܗܐ ܡܕܝܢܬܐ ܩܘܪܒܐ ܕܟܪܣܢܕܪ ܝܠܗ، 100 ܟܝܠܘܡܬܪ̈ܐ ܝܘܪܚܘܬܐ. ܐܬܐ ܠܢ ܓܘ ܚܕ ܒܝܬܐ، ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܡܝܩܪܐ ܟܘܠܐ. ܐܕܝܐ ܐܗܐ ܡܝܩܪܐ ܟܘܠܐ ܝܠܗ ܒܘܩܪܝ، ܐܕܝܐ ܐܗܐ ܡܝܩܪܐ ܘܠܝܪܝ، ܡܝܩܪܬܐ ܡܪܝܐ ܒܪܬܐ ܕܡܝܩܪܐ ܟܘܠܐ، ܓܢܐ ܐܢܣ ܘܠܕܝܐ ܣܪܓܝܣ. ܐܕܝܐ ܒܩܪܚ ܡܢܝܗܝ، ܒܕܪܚ ܫܠܡܐ ܥܠܝܗܝ، ܩܕܡܝܬܐ ܓܢܝ ܡܕܥܝ ܠܗ، ܚܪܬܐ ܗܡܙܡܚ ܒܘܬ ܒܒܐ ܘܣܒܐ. ܫܠܡܐ ܥܠܘܟ ܡܝܩܪܐ ܟܘܠܐ. ܡܢܝ ܥܠܘܟܘܢ ܫܠܡܐ، ܒܫܝܢܐ ܐܬܝܬܘܢ، ܐܠܗܐ ܝܡܢܬܘܢ. ܐܠܗܐ ܚܡ ܒܪ ܛܝܡܐ. ܘܕܪܟܬܐ ܕܝܘܟܘܢ ܒܪܝܟܬܐ. ܗܕܪܐ ܒܣܝܡܐ، ܐܠܗܐ ܚܡܝ ܠܘܟܘܢ، ܐܠܗܐ ܝܗܒܠܘܟܘܢ ܚܝ̈ܐ ܒܪ̈ܝܟܐ ܘܝܪ̈ܝܟܐ. ܡܝܩܪܐ ܘܠܝܪܝ. ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ. ܪܒܐ ܚܕܝܐ ܝܘܚ ܕܐܟܝ ܕܐܬܝܬܘܢ ܐܚܢܢ، ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܗܡܙܡܬܐ ܒܝܬܢ ܗܡܙ ܥܒܕܝܬܘܢ. ܐܚܢܢ ܕܐܟܝ ܕܐܗܐ ܡܠܬ ܕܝܢ ܣܘܪܬܐ، ܚܡܫܐ ܒܓܕܝܐ، ܚܡܫܐ ܒܓܝܐ، ܚܙܚ ܡܠܬ ܕܝܢ، ܣܒܒ ܒܣܝܡܐ. ܐܢ ܕܐ ܐܪܚܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܕܝ ܚܪܬܐ ܒܬ ܗܡܙܡܚ ܩܕ ܡܘܕܝ ܝܘܬ، ܡܢܝ ܝܘܬ، ܡܢ ܟܐ ܐܬܝܬ. ܡܝܩܪܬܐ ܡܪܝܐ. ܒܫܝܢܐ ܐܬܝܬܘܢ، ܐܢܐ ܡܪܝܐ، ܒܪܬܐ ܕܟܘܠܐ، ܒܪܬܐ ܕܒܝܬܢ، ܐܠܗܐ ܝܢܐ ܐܬܝܬܘܢ، ܒܫܝܢܐ ܐܬܝܬܘܢ. ܒܣܝܡܬܐ ܪܒܐ. ܓܢܐ ܐܢܬ. ܫܠܡܐ ܒܕܪܝܐ ܝܘܚ ܥܠ ܟܠ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، ܫܠܡܐ ܒܕܪܝܐ ܝܘܚ ܥܠ ܐܢܫ̈ܐ ܕܐܗܐ ܒܝܬܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܕ ܩܒܠܬܘܢ ܩܬܢ ܓܘ ܒܝܬܘܟܘܢ. ܒܫܝܢܐ ܐܬܝܬܘܢ، ܒܫܝܢܐ. ܠܘܟܘܢ ܡܝܩܪܐ ܟܘܠܐ، ܬܢܝ ܐܗܐ ܡܝܩܪܐ ܟܘܠܐ ܡܢܝ ܝܠܗ، ܒܪܘܢ ܡܢܝ ܝܠܗ، ܒܒܘܗ ܘܣܒܘܗ ܡܢܝ ܝܢܐ. ܟܘܠܐ ܒܪܘܢ ܣܢܕܘ، ܣܢܕܘ ܒܘܬ ܓܝܘܪܓܝ، ܡܪܓܐ ܕܒܒܠ. ܒܒܐ ܣܒܝ ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܡܢ ܐܘܪܡܝ، ܫܒܒܬ. ܫܒܒܬ ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܒܒܐ، ܕܐܟܝ ܒܒܝ ܟܐ ܩܪܝ ܠܗ ܩܕ ܐܚܢܢ ܐܬܝܐ ܫܒܒܬ ܡܢ ܬܡܐ. ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܐܪܙܢ. ܐܢܬ، ܒܒܘܟ ܟܡܐ ܝܠ̈ܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ؟ ܟܡܐ ܝܠ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ؟ ܒܒܝ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ؟ ܚܕ ܚܬܐ، ܚܕ ܒܪܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܢܝܢܐ، ܚܬܝ. ܒܘܪܝܐ ܝܠܗ، ܟܘܠܐ ܐܢܢ ܣܝܘܦܐ. ܬܠܬܐ ܒܢܘܢ̈ܐ، ܚܕ ܒܪܬܐ. ܐܢܝ ܟܠܗ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܝܢܐ، ܓܒܝܪ̈ܐ ܝܢܐ، ܟܠܗ. ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܝܬܘܢ، ܐܝܬܢ ܡܢܝܗܝ، ܐܝܬ ܝܠܗ ܢܝܢܐ ܚܬܝ ܚܡܢ ܓܘ ܦܪܢܣܐ ܗܘܐ. ܡܘ ܝܠܗ ܫܡܐ؟ ܩܪܝܢ ܠܗ، ܐܢܐ. ܓܝܢܐ، ܓܝܢܐ. ܓܝܢܐ ܓܘ ܓܪܡܢܝܐ ܝܠܗ، ܓܝܢܐ، ܒܝܗ ܕܝܢܐ ܦܪܘܫܘܢ ܓܘ ܓܪܡܢܝܐ ܝܠܗ. ܐܝ. ܫܢ̈ܐ ܚܝܐ ܝܘܬ ܓܘ 58 ܫܢ̈ܐ. 58 ܫܢ̈ܐ. ܐܢܬ ܗܩܝ، ܡܢ ܩܕܡܝܬܐ ܓܒܝܪܘܟ ܗܝ ܥܕܢܐ، ܐܡܝܪܘܟ ܡܝܩܪܬܐ ܙܝܢܐ. ܗܝ. ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܐܝܬ ܗܝ ܥܕܢܐ ܓܒܝܪܘܟ؟ ܐܢܐ 21 ܫܢ̈ܐ. 21 ܫܢ̈ܐ ܩܕܡܝܬܐ ܓܒܝܪܝ ܠܘܟ. ܗܝ، 21 ܫܢ̈ܐ. ܕܐܟܝ ܡܘܫܟܚ ܠܘܟ ܒܪܬ ܙܘܓܘܟ ܐܚܬܢܐ ܒܟܬܘܟ؟ ܐܓܢ ܬܢܢ، ܐܢܐ ܩܕ ܐܬܝܢ ܩܢܬܐ ܒܒܐ ܣܒܝ ܕܝܢ ܥܒܪܢ ܟܒܕ ܫܘܬܘܢܝ ܠܗܘܢ، ܐܚܪܢܐ ܠܝܬܢ ܩܕ ܬܢܝܬܐ، ܗܝ ܐܢܐ ܝܠܗ ܓܘܪܢܐ ܡܘܕܝ ܝܘܡܐ ܝܠܗ. ܝܥܢܝ ܕܐܟܝ؟ ܗܝ. ܒܒܘܟ ܐܡܝܪܗ ܝܐ ܒܪܬܐ ܛܠܒܘܢ ܠܗ ܩܘܝ ܒܒܘܟ. ܐܢܐ ܕܐܙܐ ܐܢܐ ܚܒܪܐ ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܐ، ܡܘܫܐ ܣܢܢ ܓܘ ܡܬܐ، ܝܠܐ ܒܩܘܪܢܐ، ܐܡܪܐ ܓܒܝܪܐ، ܠܐ ܝܠܐ ܡܘܕܝ ܠܐ ܩܕ ܕܫܢܩܐ ܡܘܬܢܐ ܒܪܫܐ. ܦܪܝܣܬܐ ܣܒܒ. ܒܐܬܝܐ ܝܘܢ ܒܝܬܐ ܡܪܝ ܝܡܝ ܡܘ ܗܝ ܒܪܘܢܝ ܒܪܫ ܡܪܐ ܚܫܚ ܕܫܢܩܐ، ܩܙܝܢܐ ܕܫܢܩܐ ܡܘܬܐ. ܝܠܐ ܡܢܝ ܚܕ ܒܘܩܪܐ. ܐܝܬܢ. ܡܪܢ. ܓܘ ܚܕ ܐܘܫܟܘܠ ܢܐ ܒܘܩܪܐ ܡܢ ܐܚܘܢܘܗ، ܕܐܟܝ ܐܚܘܢܘܗ ܝܗܘܐ ܐܚܢܢ. ܝܠܐ ܡܪܢ ܚܕ ܡܢܝ ܐܝܢܐ ܒܘܩܪܐ. ܒܝܕܥܝܐ ܝܬ ܗܘܐ ܡܢܝ ܝܠܗ. ܝܕܥܚ ܠܗ، ܩܘܠܬܘܟ ܡܢ ܟܘ ܟܝܢܝ ܝܠܗ ܕܐܟܝ. ܫܒܒ ܝܬܘܢ. ܗܝ ܓܘ ܐܘܫܟܘܠ ܒܬ ܦܬܚ ܩܘܝ ܕܠ ܡܘܚ. ܐܚܘܢܘܗ ܩܘܪܒܐ ܚܘܪܝ ܝܠܗ. ܗܝ ܬܢܘܝ ܚܡܙܘܡܐ ܡܪܢ ܐܝ ܒܠܕ ܚܒܪܫܢ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܕܝ ܡܘܙܪܐ ܟܘܝܢܝ. ܠܐ ܒܝܬܐ ܕܝܬ ܠܐ ܠܐ. ܐܝܢܐ ܡܢ ܩܕܡ ܛܠܒܝ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܚܘܒܐ ܓܘ ܠܒܘܟ، ܓܘ ܥܝܢܘܟ، ܚܕ ܡܘܬܒܐ ܗܘܐ ܓܘ ܥܝܢܘܟ، ܓܘܪܬ ܗܘܐ ܠܗ ܝܢ ܠܐ؟ ܠܐ. ܝܢ ܠܐ؟ ܠܐ. ܒܩܕܡܝܬܐ ܟܘ ܗܝ. ܗܪ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܠܝܬ ܗܘܐ. ܝܢ ܒܕ ܐܚܟܝ ܝܗܒܠ ܗܘܐ ܥܕܢܐ. ܐܚܪܢܐ ܡܪܐ، ܐܚܪܢܐ ܒܒܐ ܣܒܐ ܬܘܢܝ ܝܢܐ ܩܕ ܒܒܐ ܝܡܐ ܬܘܢܝ ܠܗܘܢ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܒܣܝܘܪܐ. ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܕܒܒܐ ܝܡܐ ܐܚܪܢܐ ܝܐ ܟܘܡܐ ܕܐܘܝܢܝ ܐܘܝܐ ܒܘܪܡܣ. ܒܥܝܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ؟ ܠܐ. ܐܝܕܐ ܠܐ ܒܥܝܐ ܗܘܐ ܩܬܘܗܝ. ܠܐ، ܐܝ ܠܐ. ܒܕܐܟܝ ܚܝܠܘܟܘܢ ܡܘܝܕܢܐ؟ ܠܐ، ܐܝ ܠܐ ܕܐܢܐ ܒܥܝܐ. ܒܥܝܐ. ܒܒܢܬܐ ܚܕ ܒܪܘܢܐ. ܗܝ، ܒܒܢܬܐ ܚܕ ܒܪܘܢܐ. ܐܠܗܐ ܚܡܝ ܠܗܘܢ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܪܒܐ ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ. ܐܕܝܐ ܡܢ ܒܬܪ ܥܒܪܬܐ ܕܚܕ ܚܕ ܫܢ̈ܐ، ܚܕܝܐ ܝܘܬ ܩܕ ܩܙܝܢܐ ܓܘܝܪܐ ܕܝܢ ܠܐ؟ ܐܝܐ ܗܩܝ ܠܗ. ܐܓܠܡܐ ܚܕܝܐ ܝܘܚ ܝܢܐ. ܪܙܝ ܠܐ ܝܢܐ ܡܘܓܪܘܕܢ. ܗܘ ܝܘܡܐ ܕܓܢܘܟ ܓܒܝܪܘܟ، ܒܪܘܢܘܟ ܕܝܠܗ ܓܒܝܪܐ. ܐܬ ܚܫ ܠܘܟ ܒܪܬܐ ܛܠܒ ܠܘܟ ܝܢ ܓܢܘܟ ܕܝܠܗ؟ ܓܢܘܗ ܒܝܗ، ܓܢܘܗ ܒܝܗ. ܓܢܘܗ ܒܝܗ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܪܙܝ ܪܙܐ ܕܒܒܐ ܣܒܐ ܠܐ ܢܛܝܪܐ. ܣܘ، ܠܐ. ܘܙܐ ܐܝ، ܒܬ ܐܙܠܐ ܡܘܕܐ، ܐܚܢܘܟܘܢ ܘܙܐ، ܡܘ ܝܠܗ ܠܐ ܒܬ، ܐܢܐ ܒܥܝܐ ܝܘܢ ܗܝܕܝ ܕܓܘܪܢܐ ܦܪܬ. ܐܝܢܐ ܐܢܬ ܒܥܝܬ ܗܘܐ ܩܐ ܒܪܘܢܘܟ ܙܐ ܛܠܒܬ ܗܘܐ ܚܕܐ ܒܪܬܐ؟ ܗܝ ܚܕ ܒܝܬ، ܢܘ ܒܝܬܢܝܐ ܓܢܘܗ ܐܢܐ ܒܥܝܐ ܝܘܢ، ܒܕܪ ܒܝܬܢܝܐ ܓܢܘܗ. ܐܝ ܗܪ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܝܠܗ ܣܒܒ ܓܘ ܕܘܢܝܐ ܐܝܬ ܠܢ ܪܒܐ ܡܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܝܢ ܒܚܝܐ ܝܢܐ، ܐܡܪܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܩܕ ܒܒܐ ܐܡܝܪܗ ܗܘ ܒܬ ܗܘܐ، ܐܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܚܕ ܨܦܝܝ ܪܙܐ. ܐܢܝ ܬܪܝ ܝܠ̈ܐ ܒܢܬ̈ܐ ܠܙܡ ܚܙܝ ܐܘܕܠܐ، ܝܕܥܝ ܐܘܕܠܐ، ܡܢܝ ܝܢܐ، ܡܘܕܝ ܝܢܐ، ܚܣܝܬܝܗܝ ܕܘܟܘܢ. ܡܢܕܪܫ ܒܕܪܝܐ ܝܘܚ ܫܠܡܐ ܥܠ ܟܠܘܟܘܢ. ܡܢܕܪܫ ܒܕܪܝܐ ܝܘܚ ܫܠܡܐ ܥܠ ܡܝܩܪܐ ܘܠܪܝ. ܘܡܝܩܪܐ ܘܠܪܝ، ܚܕܟܡܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܒܘܬ ܓܢܘܟܘܢ ܗܩܝܡܘܢ، ܘܠܪܝ ܡܢܝ ܝܠܗ، ܐܝܟܐ ܒܪܝܐ ܝܠܗ، ܒܒܘܗ ܣܒܘܗ ܡܢܝ ܝܢܐ. ܡܢܢ ܫܠܡܐ ܠܕܝܘܟܘܢ، ܪܒܐ ܚܕܝܐ ܝܘܚ ܕܐܬܝܬܘܢ ܠܕܐܗܐ ܗܡܙܡܬܐ. ܐܢܐ ܒܪܝܢ ܓܘ ܐܪܙܢ، ܓܘ ܐܪܡܢܝܐ. ܒܒܝ ܣܒܝ ܒܪܝܢܐ ܓܘ ܐܪܡܢܝܐ. ܐܡܢ، ܐܘ ܓܘܪܐ ܒܒܝ، ܒܒܐ ܡܬܐ، ܓܓܘܢܕܘܢ ܐܬܝܐ ܡܢ ܐܘܪܡܝܐ. ܕܐܟܝ ܡܝܩܪܐ ܟܘܠܐ ܬܘܢܝܠ، ܫܒܥܐ ܒܬ̈ܐ ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܡܢ ܐܘܪܡܝܐ، ܐܝ ܡܬܐ ܐܢܝ ܙܘܡܢܐ، ܓܘܪܘܣܘܢܐ ܕܝܕܘܢܐ ܚܕܪܝܐ ܐܠܗ. ܩܘܪܒܐ 3500 ܐܢܫ̈ܐ ܓܘ ܡܬܐ ܐܢܝ، ܫܢܬܐ 91، ܐܝܕܢ ܐܚܢܢ ܦܠܛܠܢ ܟܠܢ، ܫܢܬܐ 91 ܡܢ ܐܪܡܢܝܐ ܦܠܛܠܢ، ܦܠܓܐ ܕܥܠܡܝܢܝ̈ܐ ܦܝܫܐ ܓܘ ܐܪܙܢ، ܦܠܓܐ ܦܠܝܛܠܗ ܐܬܝܠܗ ܠܒܐ ܪܘܣܝܐ، ܐܘܟܪܝܢܐ ܚܝܫܢܐ، ܡܢ، ܚܝܫܢܐ ܐܬܪܐ ܐܚܪܬܐ، ܨܦܝܝ ܣܪܝ ܒܚܝܐ ܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܡܢ، ܐܢܐ ܒܪܝܢ ܫܢܬܐ 1965، 18 ܫܢ̈ܐ ܚܝܢ ܓܘ ܐܪܙܢ، ܒܬܪ ܗܕܐ ܚܝܫܢ ܩܘܠܘܟ ܥܒܝܕܢ ܓܘ ܐܪܡܝܐ، ܐܘܟܪܝܢܐ، ܐܝܕܢ ܬܐ SSR، Soviet Union، ܡܠܟܘܬܐ، ܠܐ ܒܘܠܢ ܒܟܠ ܡܢܕܝ. ܐܢܐ ܩܘܠܘܟ ܥܒܝܕܢ ܐܘܟܪܝܢܐ، ܬܪܝ ܫܢ̈ܐ ܩܘܠܘܟ ܥܒܝܕܢ، ܒܬܪ ܗܕܐ ܦܝܫܢ ܬܡܐ ܩܪܝܢ ܐܓܪܝܟܘܠܬܘܪ ܐܘܢܝܒܪܣܝܬܐ ܬܘܪܟܘܢ، ܬܡܐ ܕܐ ܓܒܝܪܢ، ܛܠܝܒܬܝ ܐܘܟܪܝܢ ܩܠܐ، ܐܝܬܠܝ ܬܪܝ ܝܣܘܪ̈ܐ، ܒܪܘܢܐ ܒܪܬܐ. ܐܠܗܐ ܢܛܪ ܠܗܘܢ، ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܝܢܐ؟ 22 ܒܪܘܢܝ، 24 ܒܪܬܝ، ܐܝܢܐ ܡܢ ܬܪܘܝܗܝ ܕܐ ܓܘܝܪ̈ܐ ܝܢܐ، ܐܝܬܠܝ ܬܪܝ ܕܐ ܫܦܝܪܝܗܝ، ܫܦܝܪ ܢܒܟܝܗܝ. ܐܠܗܐ ܢܛܪ ܠܗܘܢ. 4 ܫܢ̈ܐ ܚܕ ܢܒܟܬܐ ܝܠܗ، 5 ܫܢ̈ܐ ܚܕ ܢܒܟܬܐ ܝܠܗ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܚܢܢ ܫܢܬܐ ܕܐܬܝ ܬܪܝ ܐܬܝܚ ܠܐܟܐ، ܦܠܝܛܚ ܐܬܝܚ ܠܐܟܐ، ܒܒܝ ܘܝܡܝ ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܡܢ ܐܪܙܢ، ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܠܐܟܐ ܩܪܝܡܣܟ. ܐܢܐ ܡܢ ܐܘܟܪܝܢܐ ܫܩܝܠܐ ܠܝ ܟܠܦܬܝ ܝܣܘܪܝ ܐܬܝܢܝ ܠܐܟܐ ܠܩܪܝܡܣܟ. ܡܢ ܫܢܬܐ ܕܐܬܝ ܚܕ ܒܚܝܐ ܝܘܚ ܠܐܟܐ ܓܘ ܩܪܝܡܣܟ، ܓܘ ܕܐܬܪܐ ܕܪܘܣܝܐ، ܓܘ ܩܪܝܡܣܟ. ܦܠܚܢܚ، ܐܝܬܠܢ، ܐܝܬܠܝ ܒܝܬܐ، ܐܝܬܠܝ ܕܐܟܝ ܐܡܪܝ ܬܪܝ ܝܣܘܪ̈ܐ، ܬܪܝ ܢܒܟܝܗܝ. ܐܠܗܐ ܚܡܝ ܠܗ. ܐܝ، ܐܢ ܐܠܗܐ ܐܡܝܪܘܟ ܚܡܝ ܠܗ. ܓܘ ܐܘܟܪܝܢܐ ܩܪܝܬ ܒܝܬ ܨܘܒܐ. ܡܘ ܩܪܝ ܠܘܟ ܬܡܐ؟ ܐܢܐ ܩܪܝܢ ܙܘܬܟܢܝܐ. ܕܟܬܘܪ ܕܗܝܘܢ̈ܐ. ܠܐ، ܠܐ. ܙܘ ܐܢܓܢܝܪܝܐ ܦܩܘܠܬܝܬ. ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܒܕܪܫܢܐ. ܙܘ ܕܐܟܝ ܗܝܘܢܬܐ، ܡܚܘܠܝܬܐ ܐܢܓܢܝܪܝܐ، ܗܝ، ܐܢܓܢܝܪܝܐ. ܐܢܓܢܝܪܝܐ، ܓܢܝܬܝܟܐ ܐܢܓܢܝܪܝܐ. ܡܚܘܠܝܬܐ ܕܗܝܘܢܬܐ ܕܡܪܐ ܠܐ، ܡܪܐ ܠܐ، ܡܪܐ ܝܠܗ ܕܟܬܘܪ ܗܝ. ܐܢܓܢܝܪܝܐ، ܙܘ ܓܢܝܬܝܟܐ ܐܢܓܢܝܪܝܐ، ܙܘܬܟܢܝܐ. ܕܐܟܝ ܡܚܘܠܝܬܐ ܩܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܗܝܘܢ̈ܐ، ܗܕܟܐ؟ ܗܝ. ܗܝ ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܓܘ ܐܘܪܡܝ، ܐܝܬܠܝ ܚܕ ܡܢ ܒܪܘܢܐ ܕܚܕ ܡܢ ܕܘܣܬܝ، ܐܘܦ ܗܘ ܐܢ ܫܘܠܐ ܒܥܒܕܐ ܝܠܗ، ܡܢ ܒܬܪ ܕܐܗܐ ܗܡܙܡܬܐ ܒܬ ܗܡܙܡܚ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܡܬܦܩܢܘܟܘܢ ܒܘܝܕܠܐ ܐܘܦ ܐܢ ܫܘܠܐ ܒܥܒܕܐ ܓܘ ܐܘܪܡܝ ܐܝܪܢ، ܒܘܡܐ ܕܚܕ ܡܢܕܝ ܦܠܛ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܪܥܐ ܠܟ، ܡܢܬܝܬܐ. ܗܝܬܘܢ ܚܘܪ̈ܘܬܐ. ܡܢܬܝܬܐ. ܒܚܕܝܐ. ܝܩܪܬܐ ܓܢܐ ܕܝ ܐܪܒܥܐ ܩܪܢܐ ܒܘܠܝ ܓܘ ܐܪܥܐ ܠܟ ܡܝܩܪܐ ܘܠܝܪܝ، ܝܠܘܟ، ܒܪܘܢܘܟ، ܒܪܬܘܟ، ܐܢܝ ܕܐ ܠܐܟܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܩܪܝܡܣܟ ܒܚܝܐ ܝܢܐ؟ ܒܪܘܢܝ ܒܚܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܩܪܝܡܣܟ، ܒܪܬܝ ܒܚܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܐܢܦܐ. ܒܪܬܝ ܕܐ ܦܪܘܩܐ ܝܠܗ Университет агрокультуры ܕܟܪܣܢܘܕܪ. ܕܟܪܣܢܘܕܪ، ܗܝ ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܘܐܢܐ ܓܘܝܪܐ ܝܢܐ، ܒܪܘܢܘܟ ܐܬܘܪܝܬܐ ܓܘܝܪܐ ܝܠܗ ܝܢ ܐܘܪܣܢܝܬܐ؟ ܠܐ، ܐܝܢ ܟܟܘܢܘ ܕܙܘܪܙܠ، ܝܡܘ ܐܘܪܣܢܝܬܐ ܝܠܗ. ܟܠܗ ܚܒܝܛܐ. ܗܝ، ܟܠܗ ܚܒܝܛܐ، ܗܝ. ܒܪܬܝ ܕܐ ܓܘܝܪܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܐܘܪܣܢܝܐ. ܟܘ ܝܘܢ ܡܢܘܟ ܒܩܪܚ ܩܕ ܒܪܘܢܘܟ ܒܪܬܘܟ، ܐܦܢ ܕܐܢܬ ܓܘܝܪܐ ܝܘܬ ܩܐ ܚܕܐ ܒܪܬܐ ܕܐܘܟܪܝܢܐ. ܒܪܘܢܘܟ ܒܪܬܘܟ ܠܫܢܐ ܕܝܢ ܟܐ ܝܕܥܝ، ܠܐ ܝܕܥܝ، ܟܐ ܗܡܙܡܝ؟ ܨܦܝܝ ܠܐ ܝܢܐ ܗܡܙܘܡܐ، ܐܝܢܐ ܡܢ ܦܪܡܘܝܐ ܝܢܐ. ܡܢ ܦܪܡܘܝܐ ܝܢܐ. ܝܥܢܝ ܡܘ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܢ، ܐܕܝܐ ܐܟܐ ܡܘܦܠܛܐ ܝܠܗ ܓܘ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ ܗܘܐ ܠܗ، ܒܣܒܒ ܐܕܝܐ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ، ܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܟܢܕܐ، ܝܘܪܘܦ، ܟܠ ܐܢܫ̈ܐ ܐܡܪܐ ܝܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܠܝܬܢ، ܐܚܢܢ ܝܠܢ ܓܒܝܪܘܢ ܩܐ ܕܡܠܬ ܓܘܪܝ ܓܘܪܝ، ܐܝܬ ܐܚܢܢ ܗܪ ܐܢܝ ܒܕ ܝܕܥܝ ܩܕ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܝܘܚ، ܕܡܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܐܝܬܢ ܓܘ ܦܓܪܢ. ܩܕ ܐܚܢܢ ܕܝܘܚ، ܡܘܕ ܐܗܐ ܨܦܝܝ ܫܘܠܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܩܬܢ ܒܕ ܠܒܠ ܠܡܢܬܝܬܐ، ܩܬܢ ܒܬ ܦܬܚ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܨܦܝܝ، ܝܢ ܐܢ ܝܠܕ̈ܐ ܕܝܢ، ܐܢ ܠܫܢܐ ܕܝܢ ܠܐ ܝܕܥܝ، ܒܚܫܒܢ ܡܘ ܒܬ ܗܘܐ، ܡܘ ܒܬ ܩܒܠ. ܢܘ، ܕܐܢܐ ܬܢܘܝܘܢ، ܐܢܐ ܐܗܐ ܕܐܗܐ ܫܘܠܐ ܕܚܕܝܬ ܠܗ، ܐܢܐ ܐܝܕܢ ܬܕܙܝܠܢ ܒܗ، ܐܝܕܢ ܬܚܡܢܬܝ ܩܝܕܐ ܚܝܬ ܠܗ. ܐܕܝ ܕܐܢܐ ܗܘܝܢ 49 ܫܢ̈ܐ، ܐܢܐ ܕܝ ܬܚܡܘܢܐ ܝܘܢ ܕܐܟܝ ܐܓܢ ܗܕܟܐ ܐܙܠܐ ܐܗܐ ܐܘܪܚܐ ܕܝܢ، ܐܓܢ ܐܬܘܪܝܐ ܓܒܪ ܩܐ ܡܠܬ ܐܚܪܬܐ، ܐܕܝܢ ܒܪܫ ܠܗ assimilation. ܡܠܬ ܕܝܢ ܒܬܠܩ ܠܗ، ассимиляция ܗܘܐ ܠܗ، assimilation. ܐܝܐ ܨܦܝܝ ܫܘܠܐ ܠܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܡܢ ܐܝܬܠܗ ܚܕ ܕܐܢܐ ܨܦܝܝ ܓܒܐ ܠܐܟܐ، ܐܓܢ ܒܓܒܪ ܠܗ ܐܘܪܣܢܝܬܐ، ܐܘܟܪܝܢܟܐ، ܐܢܓܠܣܢܝܬܐ، ܪܐ ܛܪ ܗܢܐ، ܬܦܩܘܕ ܠܝܬܢ. ܐܓܢ ܐܝ ܟܠܘ ܒܝܠܦܐ ܠܗ ܠܫܢܐ ܕܝܢ، ܗܡܙܘܡ ܠܗ ܕܐܟܝ ܐܗܐ ܟܠܘ ܡܩܪܐ ܟܠܗ ܐܪܡܢܝܬܐ ܝܠܗ، ܗܡܙܘܡ ܠܗ ܠܫܢܐ ܕܝܢ، ܐܝܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ. ܐܗܐ ܒܪܬܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܐܬܘܪܝܬܐ. ܐܝ ܐܬܘܪܝܬܐ ܗܘܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܫܡܐ، ܐܝܢܐ ܝܠܕܐ ܕܐܟܝ ܓܗ ܡܠܦܝ، ܠܐ ܝܠܗ ܗܝ ܐܚܟܝ ܒܪܬܐ، ܗܝ. ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܪܐ ܗܝ ܡܚܠܝܬܐ. ܗܝ، ܦܚܠܝܬܘܢ ܝܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܫܘܠܐ ܩܕ ܐܢܐ ܗܡܙܡܢ ܟܐ ܠܐ ܗܡܙܡܢ. ܓܘ ܒܝܬܐ ܓܪܓ ܝܠܕܐ ܙܥܘܪܐ ܡܢ ܝܡܐ ܒܪܐ ܠܗ، ܗܘ ܠܫܢܐ، ܠܫܢܐ ܒܒܐ، ܒܒܐ ܣܒܐ ܠܐ ܡܢܫܝ ܠܗ. ܐܚܢܢ ܠܐ ܝܠܗ، ܢܒܟܬܐ ܝܠܗ، ܢܒܓ̈ܐ ܝܢܐ ܟܠܢ. ܐܢܫ̈ܐ ܒܐܬܝܐ ܗܡܙܘܡܐ ܠܐ، ܠܐ ܚܕ ܠܫܢܐ ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܗܡܙܡܝܬܘܢ. ܗܡܙܡܘܢ ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ. ܩܕ ܠܫܢܐ ܠܐ ܡܢܫܝ ܠܗ. ܗܘ ܣܘܪܝܝܐ ܓܘ ܒܝܬܐ ܒܚܙܝܐ ܕܐܪܡܢܝܬܐ ܝܠܗ، ܠܐ، ܡܢܝ ܡܢ ܘܚܙܙ ܕܠܐ ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ. ܓܪ ܝܠܦܬ، ܒܪܬܝ، ܓܪ ܝܠܦܬ ܠܫܢܐ ܐܢܬ ܕܝܠܗ. ܝܠܦܬ ܡܢ ܒܬܪ ܚܕܟܡܐ ܗܡܙܡܚ ܡܢ ܘܝܢ ܐܢܬ ܝܠܗ ܠܐ ܗܡܙܡ ܠܗ، ܠܐ ܗܡܙܡ. ܩܕ ܐܡܪܝ ܦܪܘܟܣ ܠܫܢܐ ܕܐܪܢܝܐ، ܗܡܙܡܢ ܠܝܬܢ. ܗܝ. ܒܪܐ ܐܢܐ ܠܐ ܝܢܐ ܠܐ ܗܝ. ܦܪܘܣܝܪܐ. ܗܝ، ܓܪܓ ܠܫܢܐ ܠܐ ܡܢܫܝ ܠܗ، ܡܘ ܙܪܘܝܐ ܝܢܐ، ܢܒܝ ܓܝܢܐ، ܢܬܝ ܓܝܢܐ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ، ܐܚܘܢܝ، ܓܪܓ ܗܡܙܡܬ ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ. ܐܝ ܕܘܣ ܡܪܐ ܕܐܢ ܒܒܐ ܣܒܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܫܢܬܐ 1836، 20، 38، ܓܘ ܕܐܢܝ ܥܕܢܬ̈ܐ ܡܢ ܐܘܪܡܝ ܐܬܝܐ ܝܢܐ، ܐܢܐ ܙܐ ܓܘ ܐܘܪܡܝ ܗܘܝܐ ܝܘܢ، ܨܦܝܝ، ܬܡܐ ܐܚܢܢ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܡܕܪܣܐ، ܒܩܪܝܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܠܫܢܐ ܕܓܢܢ، ܘܟܠ ܠܫܢܐ ܕܓܢܢ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ ܗܘܐ. ܐܚܬܘܢ ܕܝܬܘܢ ܠܐܟܐ، ܡܢ ܒܬܪ ܚܕܟܡܐ ܦܝܫܐ 200 ܫܢ̈ܐ. ܐܢܐ ܓܘ ܕܝܗ ܠܐܟܐ، ܡܢܘܟܘܢ ܗܡܙܘܡܐ ܠܐܟܐ ܚܕܘܬܐ ܝܠܗ، ܐܢ ܠܐ ܗܡܙܡܬ ܗܘܐ ܠܫܢܐ ܕܝܢ. ܡܝܩܪܐ ܘܠܝܪܝ ܠܐ ܗܡܙܡܐ، ܡܝܩܪܬܐ ܡܪܝܐ ܠܐ ܗܡܙܡܐ ܠܗ. ܐܕܝܐ ܠܐܟܐ ܓܢܐ ܓܪܓ ܬܪܓܡܐ ܗܘܐ ܠܗ ܗܡܙܡܢ ܚܕ ܩܐ ܕܘ ܐܚܪܢܐ ܒܘܫ ܢܢܢ ܚܝܫܚ ܠܫܢܐ ܠܐ ܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ، ܬܪܓܡܢ ܟܠܗ ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܐ ܠܐ ܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܠܫܢܐ. ܐܢ ܣܒ̈ܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܢܐ، ܐܢ ܣܘܪ̈ܐ ܠܐ ܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ. ܚܛܪ ܕܝ ܐܓܐ ܠܫܢܐ ܕܝܘܟ ܡܘܢܫܝ ܠܘܟ ܐܬܢ ܘܪܡܢ ܐܬܐ ܕܐܝ ܡܠܬ ܠܐ ܝܘܬ ܡܫܘܝܐ ܕܡܠܬܘܟ. ܡܫܘܝܐ ܕܡܠܬܘܟ. ܡܘܕܪܐ ܟܘܝܢܝ ܚܕ ܠܫܢܐ ܕܒܒܐ ܣܒܐ ܡܠܬ ܡܢܫܝܬܐ. ܐܕܝܐ ܕܥܪܚ ܡܢܕܪܫ ܠܡܝܩܪܐ ܘܠܝܪܝ. ܗܡܙܘܡܐ ܬܪܝ، ܗܡܙܡܢ ܚܘܛܝܠܐ، ܡܢ ܐܚܢܢ ܡܘܕܐ، ܩܕ ܚܙܝ ܝܢܐ ܟܒܝ. ܐܝܐ ܕܐܟܝ ܬܢܘܝܘܢ، ܕܐܟܝ ܓܘ ܐܪܙܢܝ ܒܚܝܝܚ ܗܘܐ ܐܚܢܢ ܪܒܐ ܙܡܝ ܠܘܝܕܠ، ܟܡܦܬܢܝ، ܗܕܟܐ ܦܠܛܐ ܫܒܒܘܟ ܐܬܘܪܝܐ، ܬܡܐ ܦܠܛܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܡܕܪܣܐ ܒܪܫܚ ܗܘܐ، ܟܠܢ ܚܕ ܠܫܢܐ ܗܡܙܘܡܚ ܗܘܐ، ܐܕܝܐ ܠܐܟܐ ܓܝܢܐ ܕܝܐ ܣܘܪ̈ܐ ܕܠܐ ܝܢܐ، ܒܝܬܐ ܗܡܙܘܡܐ ܠܫܢܐ ܓܢܢ، ܦܠܛܢܐ ܒܪܫܢܐ ܚܒܪ̈ܘܬܐ، ܩܘܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܟܠ ܡܠܬܐ ܐܚܪܢܐ. ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܗܡܙܘܡܐ ܠܫܢܐ ܕܐ، ܐܘܦ ܫܝ ܠܫܢܐ، ܠܫܢܐ ܕܐܘܣܠܝܐ ܗܡܙܘܡܐ. ܠܫܢܐ ܕܐܬܪܐ. ܘܐܛܠ ܫܒܒܐ ܗܝ ܕܐ ܐܬܪܐ، ܕܐ ܐܬܪܐ ܟܐ ܒܚܝܐ. ܗܕܟܐ ܠܫܢܐ ܒܬܠܩܐ. ܟܡܐ ܕܐ ܒܒܐ ܝܡܐ ܒܥܝ ܓܢܗ ܚܠܨܝ ܠܗ ܕܐܟܝ ܣܘܪ̈ܐ ܗܡܙܡܝ ܠܫܢܐ ܕܒܒܐ ܝܡܢ. ܐܝܐ ܕܘܓܠܬܘܝܐ، ܒܬܪ 100 ܫܢ̈ܐ، ܒܬܪ 50 ܫܢ̈ܐ، ܟܠ ܒܬ ܬܪܓܡܝ. ܝܥܢܝ ܐܚܢܢ ܠܐ ܒܝܢ ܚܘܫ ܬܪܓܡܝ، ܐܡܐ ܟܡܐ ܕܐܚܢܢ ܓܘ ܒܝܬܐ ܒܠܫܢܐ ܓܪܡܫ. ܐܝ. ܐܝܕܢ ܐܓܢ ܙܡܐ ܚܕ ܕܘܟܐ ܚܘܫ، ܚܘܫ ܐܬܪ̈ܢܝ ܗܘܝܐ، ܒܝܬ ܢܘܟܪ̈ܝܢ ܗܘܝܐ، ܚܘܫ ܐܢ ܝܡܐ ܙܐ ܐܒܝ ܐܝܟ ܕܡܙܓܘܢܐ ܕܐܟܝ ܡܝܐ ܠܝܬܢ ܩܫܢܐ ܣܘܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܬܡܐ ܚܝܚ، ܐܡܐ ܠܫܢܐ ܓܢܢ ܕܐ، ܐܘܦܪܐ ܓܢܢ ܕܐ. ܐܝ ܚܕ ܩܨܬ ܦܪܝܫܬܐ ܚܘܫ ܚܕ ܒܘܢܝ ܒܚܘܫ ܚܕ ܒܘܢܝ ܩܘܠܝ ܚܙܩ ܐܡܐ ܠܫܢܐ ܓܢܢ ܕܐ، ܐܘܦܪܐ ܓܢܢ ܕܐ، ܗܝܒܝ ܕܝܢ ܐܝܐ ܝܠܗ، ܐܠܗܐ ܒܝܠܝ ܚܠܦܘ ܗܕܟܐ ܗܘܝܐ، ܐܢܐ ܡܢ ܓܒ ܓܢܝ ܒܥܝܢ، ܗܘ ܚܕ ܝܘܡܐ ܕܚܝܬܝ ܗܘܝܐ ܦܝܫܬܐ، ܐܡܢ ܟܠܗ ܠܐܘܦܪܐ ܕܝܢ. ܠܐܘܦܪܐ ܕܒܒܐ ܣܒܐ. ܝܘܡܐ ܐܬܐ ܠܗ ܐܗܐ ܫܠܘܫܝܢܐ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܐܝܬܠܢ، ܚܦܘܛܝܢܐ ܡܢ ܡܘܫܐ ܕܪܫܐ ܦܝܢܐ ܒܪܬ ܚܕ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܕܘܢܝܐ ܓܘ ܦܘܠܝܛܝܩܝ ܝܠܗ، ܠܐ ܚܛܪ ܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܘܝܘܠܦܢܐ ܕܐ ܫܘܠܐ ܢܙܠܬ ܠܝ. ܐܢ ܚܕ ܝܘܡܐ ܗܘܝܠܗ، ܐܗܐ ܐܬܪܐ ܫܩܝܠ ܠܗܘܢ ܐܡܝܪܗܘܢ ܐܗܐ ܐܬܪܐ ܕܐܬܘܪ ܝܠܗ، ܐܢܢ ܗܘܝܠܗ، ܐܒܕ ܡܪܢ ܝܠܗ، ܐܦܢ ܙܥܘܪܐ. ܡܘ ܒܬ ܥܒܕܬ؟ ܐܢܐ ܒܬ ܐܙܠܢ. ܐܢܐ ܚܕ ܣܡܝ ܒܬ ܐܙܠܢ. ܒܪܘܢܝ ܒܟܬܗ ܐܝܬܠܗ ܚܠܟܘܝܐ ܦܐܫ. ܐܡܐ ܐܢܐ ܒܬ ܐܙܠܢ. ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܗܘ ܚܕ ܝܘܡܐ، ܗܘ ܚܕ ܝܘܡܐ ܕܚܪܬܐ ܕܚܝ̈ܝ ܐܘܦ ܦܝܫܐ ܒܥܝܢ ܬܡܐ ܚܝܢ. ܒܥܝܢ ܟܠܢ ܠܦܪ̈ܓܢܝ، ܐܝܢܐ ܦܣܝ ܕܦܪܩܬܐ ܓܪܫܢܐ ܬܢ ܐܠܗܐ ܒܝܠܝ ܚܠܦܘ. ܗܝܒܝ ܝܗܒܝ ܠܗ. ܐܢܐ ܐܝܐ ܬܚܡܢܢ. ܡܝܩܪܐ ܩܘܠܐ ܡܐܟ ܕܝܠ ܣܘܪܐ، ܥܕܢܐ ܕܝܠ ܣܘܪܐ ܚܘܐ ܓܘ ܡܕܪܣܐ، ܐܝܕܢ ܟܐ ܡܪܡܚ ܗܘܐ ܠܗ ܪܒܝ، إجازة ܒܝܗܒܐ ܕܐܚܢܢ ܦܠܛܚ. ܡܝܩܪܐ ܩܘܠܐ ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܓܗ̈ܐ ܒܥܝܠܗ ܗܡܙܡ ܗܘܐ، ܐܝܕܘ ܠܐܟܐ ܕܒܝܩܠܝ ܡܪܝ ܣܦܘܪ. ܐܕܝܐ ܐܬܢ، ܦܩܕ. ܐܢܐ ܡܘ ܬܢܝܢ، ܐܢܐ ܕܘܣ ܬܢܘܝܐ ܝܘܢ. ܐܕܝ ܐܚܪܢܐ ܩܐ ܕܝܢ ܠܐ ܡܨܚ ܐܚܢܢ ܕܥܪܚ ܐܝܟ ܕܒܥܝܐ ܐܝܪܢ ܐܕܝ ܒܘܣܐ ܕܝܗܒܝ ܠܗ ܬܢܝ ܚܘܫ ܐܢ ܐܝܪܢ، ܚܘܫ. ܐܢܐ ܚܫܝ ܝܣܘ ܕܘܣ. ܒܘܬ ܗܕܐ ܘܓܠܝ ܦܢܐ ܡܠܟܐ. ܐܡܐ ܠܫܢܐ، ܠܫܢܐ، ܠܫܢܐ ܠܐ ܡܢܫܬ. ܚܘ ܒܫܡܐ، ܐܚܢܢ ܗܡܙܡܢ ܫܩܝܠܐ ܠܢ ܡܢ ܐܝܕܐ ܕܝܗ ܥܒܪܢ ܓܘ ܠܫܢܐ، ܝܥܢܝ ܐܕܝ ܢܘܒܐ ܕܝܗ ܐܚܪܢܐ. ܐܢܐ ܐܪܚܐ ܝܘܢ ܠܐܟܐ، ܒܬܪ ܬܠܬܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܒܬ ܐܙܠܢ، ܐܚܬܘܢ ܒܬ ܗܡܙܡܝܬܘܢ. ܐܗܐ ܩܨܬܐ ܕܚܡܝܬܐ ܕܠܫܢܐ ܟܘܝܐ ܠܐ ܚܕ ܓܘ ܪܘܣܝܐ ܘܓܘ ܟܠܗ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܚܕ ܓܘܪܬܐ problem ܝܠܗ ܘܩܕ، ܘܣܒܒ ܡܕܢ ܫܪܘܝܐ ܝܘܚ ܗܡܙܡܬܐ ܒܣ ܠܫܢܐ، ܒܣ ܚܡܝܬܐ ܕܠܫܢܐ، ܟܠ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܬܢܘܝܐ ܝܢܐ، ܣܒܒ ܐܗܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ problem ܝܠܗ ܩܕ ܠܫܢܢ ܠܐ ܬܠܩܚ. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܡܝܩܪܐ ܘܠܝܪܝ، ܐܚܢܢ ܩܕ ܐܝܬ ܓܘܘܒ ܠܘܟ ܒܣܝܡܐ ܥܠ ܕܐܢܝ ܒܘܩܪ̈ܐ ܕܝܢ. ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܗܘܐ ܒܩܪܢ ܗܘܐ ܐܚܪܢܐ ܕܐܟܝ ܩܕ ܟܠ ܚܙܝܢ̈ܢ ܕܐ ܡܕܟܘܪܚ ܩܕ ܐܕܝ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܩܪܝܡܣܟ ܝܘܚ ܩܕ ܠܐܟܐ ܗܘܝܠܗ ܚܕ ܣܝܠ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܐܚܢܘܟܘܢ ܠܐܟܐ ܝܬܘܢ ܗܘܐ، ܒܝܬܘܬ̈ܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܡܝ̈ܐ ܓܘ ܒܝܬܘܬ̈ܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܝܘܚܣܐ ܐܚܢܘܟܘܢ ܐܠܗܐ ܡܘܢܬܝ ܠܗ ܠܐ ܚܙܝ ܠܘܟܘܢ ܗܘ ܝܘܡܐ ܟܘܡܐ؟ ܗܘ ܝܘܡܐ ܟܘܡܐ ܟܠܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܚܙܐ ܠܢ، ܘܩܕ ܥܠܡܐ ܬܘܠܩ ܠܢ، ܚܕܪ̈ܝܐ ܗܘܐ ܠܗ ܩܘܠܝܐ ܫܘܠܐ، ܚܕܪ̈ܝܐ ܐܢܫ̈ܐ ܦܢܝ ܠܗܘܢ، ܡܢ ܥܠܡܐ ܕܝܢ ܐܢܫ̈ܐ ܦܢܝ ܠܗܘܢ، ܗܘ ܝܘܡܐ ܩܐ ܟܠܢ ܟܘܡܐ ܝܘܡܐ ܗܘܐ، ܐܝܢܐ ܐܠܗܐ ܡܢܬܝܬܐ ܗܕܟܐ ܡܘܬܠ ܒܝܕܝ ܗܘ ܝܘܡܐ. ܗܕܟܐ ܗܘܐ ܠܗ. ܠܐܟܐ ܒܥܝܚ ܡܕܟܪܚ ܩܕ ܥܕܢܐ ܗܘܐ ܠܗ ܣܝܠ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܕܝܢܬܐ، ܘܒܝܬܐ ܕܡܝܩܪܐ ܩܘܠܐ، ܠܐܟܐ ܨܦܝܝ ܕܘܟܐ ܝܠܗ، ܥܠ ܕܘܟܐ ܝܠܗ، ܡܝ̈ܐ ܠܐܟܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܡܛܝܐ، ܘܗܝ ܥܕܢܐ ܟܠܗ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܩܕ ܬܘܫܘܪܝ ܡܢ ܒܐܬܝܐ ܡܢ ܟܠܗ ܡܕܝܢܬ̈ܐ ܠܐܟܐ، ܩܕ ܗܝܪܝ ܩܐ ܕܐܢܝ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܩܪܝܡܣܟ، ܟܠ ܒܐܬܝܐ ܗܘܐ ܠܐܟܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܒܝܬܐ.